ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଫେର୍ ଗୁଟେ ଚଟର ପଟର ବାଲା ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଝିଲି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ଚାଲନ୍, ଫେର୍ ଆଜି ଛୋଟିଆ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଗାଧି କରି ଆସ୍ଲା ପରେ ପାଏନ୍ ଆନି ଚୁଆଁ ସାଲ୍କେ। ନଦୀର୍ ପାଏନ୍ ଆଏସି କିନି ହେଥିର୍ ଲାଗି, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ନଦୀର୍ ପାଏନ୍ ତ ନାଇଁ ଆନେ, ଚୁଆଁରୁ ଘିଚି କରି ହିଁ ଆନ୍ସି। ଆମର୍ କିନି ଚୁଆଁର୍ ପାଏନ୍ ବି ଖାଏସୁଁ, ନଦୀର୍ ପାଏନ୍ ବି ଖାଏସୁଁ, ଆର୍ ଆମେ ପାଇପ୍ ନାଇଁ ଲଗାବାର୍। ସମସ୍ତେ ପଚରାସନ୍, "ଦିଦି, ତମ ଘରେ ପାଇପ୍ ଲଗେଇଛ କେଁ?" ବୋଲିକରି। ଲେକିନ୍ ନଦୀର୍ ପାଏନ୍ ତ ଆଏସି, ଆମେ ପାଇପ୍ କାଁ ହେଲା ଯେ ଲଗାମୁ? ସୁଖେ ସୁଖେ ବିଲ୍ କାଁ ହେଲା ଯେ ଭରମୁ? ହେନ୍ତା ତ 100 ଟଙ୍କା ଆମେ ଭରୁଛୁଁ ଏକା ସବୁଦିନ୍କେ, 100 100 ଟଙ୍କା ମାସ୍କ। ଆଗୋ ପାଏନ୍ ବିଲ୍ ବି 100 ଟଙ୍କାରେ ବାବୁ, ଦୁଇ ଗରିଆ ଛିନ୍ବ କି ନାଇଁ। ଆରୁ ଯାର୍ ଘରେ କିନି ଘରେ ଗାଧୁଛ, ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କିରେ ଛିନୁଛ, କପଡ଼ା ତ ଆଁଖଲୁଛ, ସେ ଲୋକ୍କେ ହିଁ ପୁଷାବା। ତ ଇନ ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଆସ୍ଲି କିନି, ଆମର୍ ଯେନ୍ କଲମ୍ ଗାଢ଼ା କୁଡ଼ବାଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା ନା, ଇନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆରୁ 2-4 ଦିନ୍ ତ ଲାଗ୍ବା ଏଖା ଇଟା କୁଡ଼ବାର୍ ଲାଗି, ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ଖାଲି ବାପା ଉଖରେ ଦେଇଛନ୍ ବେଲ୍କେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିକିରି କହୁଥିଲେ ଯେ, "ଦିଦି, ତମେ ତ ସିରମେଟ୍ ଘର୍ ବନଉଛ, ଯେନ୍ ଘରେ ରହୁଛ, ହେ ଘର୍କେ ବି ଟିକେ ସିରମେଟ୍ କରିଦବ" ବୋଲିକରି। ସିରମେଟ୍ କରବାଟା ତ ବହୁତ ଦୂରର କଥା, ପହେଲା ଇ ଗୁଟେ କ୍ୱାର୍ଟରଟେ ଆମେ ରହବାର୍ ଲାଗି ବନି ଯାଉ, ତାର୍ ପରେ ସିରମେଟ୍ କରବାର୍ କଥା ଆମେ ଚିନ୍ତା କର୍ମା, ନାଇଁ ହେଲେ ତ ପୁରା ଘର୍ ବି ଛତ୍ ପକେଇଦେମା। କଥା କଥାରେ ତ ସବୁ ହେଇଯାଏସି, ଲେକିନ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ମେହନତ ଦରକାର ପଡ଼୍ସି ଆର୍ ବହୁତ ପଇସା ବି ଦରକାର ପଡ଼୍ସି। ତ ଆଜ୍ ମୁଇଁ ବନାମି ମ୍ୟାଗି, ଆରୁ ନଦୀକେ ଗାଧି କରି ଆସ୍ବ ବେଲ୍କେ କିନି ଏତ୍କି ବତରେ ଭୋକ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ ନାଇଁ କହନା। ତ ମୁଇଁ ଭାବ୍ଲି ପହେଲା ମ୍ୟାଗି ଟିକେ ବନାସି, ତାପରେ ଯାଇକରି ରନ୍ଧାବଢ଼ା କର୍ମି। ଆର୍ ମୁଇଁ 11, 11:30 ବାଜିଲେ ଯାଇକରି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ମୋର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେସି। ତ ପହେଲା ତ ମୁଇଁ ମ୍ୟାଗି ଲାଗି ନ ପିଆଜ୍, ଟମାଟର୍ ଆରୁ ମିର୍ଚା ଇ ସବୁକେ କାଟିଦେଲି। କଢ଼େଇ ଗୁଟେ ଗରମ୍ କରିକିରି ସେନ ତେଲ୍ ରଚେଇଦେଲି, ଆରୁ ପିଆଜ୍ ଆରୁ ମିର୍ଚାକେ ଦେଇକରି ଫେର୍ ଟମାଟର୍କେ ଦେଇଦେମି। ଇନ ଆୟୁ କିନି ବାହାରିଛେ ନୂଆ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିକରି ଯିବାର୍ ଲାଗି ତାର୍ ଦିଦି ଘର୍ ଇଆଡ଼କେ। ତଲକ୍ ମଲକ୍, ତନା ଘନା, ଟୁଇଁ ଭୁଇଁ, ନାଇଁ କହରେ ବୁଆ ତାର୍ କଥା ଆରୁ। ଇଛନ୍ ସରତା, କେତେବେଲେ ସରତା ଆର୍ ମୁଇଁ ଫେର୍ ଖାଇକରି ଯାଏତି। ମୁଇଁ କହେଲି, "ଯେନ୍ ଲୋକ୍ ଗାଁ ଯାଏସି, ସେ ଲୋକ୍ ଆର୍ ଘରେ ଖାଏସି କେଁ? ନାଇଁ ଖାନ୍, ତ ତୁଇ ନାଇଁ ଖାଇକରି ଯା।" ତ ସେ କହୁଛେ ଯେ, "ହଁ, ନାଇଁ ଖାଇକରି କେନ୍ତା ଯିମି?" ସିଆଡ଼େ ବିଚରା ଗାଧି କରି, ତେଲ୍ ଫୁଲ୍ ମାରି କରି, ଟିକା ପାଉଡର୍ ମାରି କରି, ଦେଖୁଛ କିନି, ପାନିଆ ଧରି କରି ଇଟା ପୁରା କୁରି ହଉଛେ, ଯିବା ତାର୍ ଦିଦି ଘର୍। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଭଞ୍ଜାକେ ଦେଖି ବୋ, ତାର୍ ଭଞ୍ଜା, ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ତ ନାଇଁ ସେ, ମୋର୍ ତ ନାତି ଏ। ଭଞ୍ଜାକେ ଦେଖିଯିବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ କେତେ ଉସତ୍ ହଉଛେ। ତ ଦାଦା କହିଲେ ଗାଧି କରି ଆସିଲା କି, "ଆୟୁ, ମୁଇଁ ତୋର୍ ବଡ଼ମାକେ ଆନି ଯିମି, ଯିବୁ କେଁ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ? ଚାଲ୍ ଯିବୁ ବେଲେ" ବୋଲିକରି। ତ ସେ କହେଲା ଯେ, "ଆମ୍ମା ତ ନାଇଁ ବୋଲୁଛେ।" ମତେ ଇଆଡ଼େ ପଚରାବାର୍ ନାଇଁ ତାଲି। "ଆମ୍ମା ତ ନାଇଁ ବୋଲୁଛେ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଏଁ, ଆମ୍ମା ହଁ କହେଲେ ଯାଏତି।" ତାପରେ ହଁ, ଯା ଯେନ୍ତା ବୋଲି ଦେଇଛେଁ, ଆରୁ ରହେଲା ନା ବୋଲଛ। ଆର୍ ଥରେ ବି କିନି ଆମ୍ମା ମଜାକ୍ କରୁଛେ, କିଛି ନାଇଁ, ପୁରା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯାଇକରି ନୂଆ ଡ୍ରେସ୍ ବାହାର୍ କରିକରି ପୁରା ଲଗେଇ ପକେଇଛେ। ତ ଇନ ମୁଇଁ କିନି ଇପି ମସାଲା ବାହାର୍ କରୁଥିନି, ଆର୍ ମତେ କିନି ଇପି ମସାଲା ଲାଗି ଏଖା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଇପି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ଲାଗି ଇପି ହିଁ ବନାସି, ମତେ ମ୍ୟାଗି ହେତେ ଟିକେ ଖାସ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇନର୍ ଯେନ୍ କଲର୍ ଆଏସି, ଯେନ୍ ରାଗୁଆ ରାଗୁଆ ଲାଗ୍ସି କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ହିଁ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନ ସେ ସବୁ ତ ମସଲା ଭଜା ଭୁଜି ହେଇଯାଇଥିଲା ନା। ଇନ ଗରମ୍ ପାଏନ୍ ଟିକେ କରିଥିନି, ଗରମ୍ ପାଏନ୍ ଇଥିର୍ଲାଗି କରିଥିନି କିନି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିବା ବୋଲି, ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗେ, ତ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ୍ ହିଁ ହେଇଗଲା। ଆର୍ ଗୁଟେ ସାଇଡ଼୍ରେ ମୁଇଁ ଗରମ୍ ପାଏନ୍ ଟିକେ କାଢ଼ି ପକାଲି ପିଇବି ବୋଲିକରି, ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ମ୍ୟାଗିଟା ଆମର୍ ଝପେଇଦେଲି, ଯେନ୍ଟାକି ଇପି ବୋଲ, ତ ଇପି ମସଲା ଫେର୍ ଡାଲିଦେନି। ତ ଇଆଡ଼କେ ଚାହା ଟିକେ ବନେଇ ପକାସି ତୁଲସୀ ପତର୍ ଅଦା ଦେଇକରି। ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବୋ ତୁଲସୀ ପତର୍ ଅଦା ଦେଇକରି ଚାହା ପିଇଲେ। ମୁଇଁ ତ କିନି ଗରମ୍ ପାଏନ୍ ପିଇସି, ଲେକିନ୍ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫେର୍ ଚାହା ବି ପିଇଦେସି। କାଁ କରବ କହ, ମୁଇଁ କିନି ଦୁନିଆ ଭାସି ଯାଉଥିବା, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ବିନା ମିଠାରେ ମୁଇଁ ଜିଇଁ ନାଇଁ ପାରେ। ସତ୍ କହେଲେ ହେବା, ମୁଇଁ ଆମର୍ ଆୟୁ ଅଂଶିକା ହେଲା ପରେ ଯେନ୍ ଷ୍ଟିଚ୍ ମାନେ ଲାଗିଥିସି, ତ 8 ଦିନ୍ ପତେ ମୁଇଁ ମିଠା ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ଖାଇଥିଲି। ତ ଜଲ୍ଦି ମୁଇଁ ମିଠା ନାଇଁ ଖାଇଥିଲି, ତ ମୋର୍ ପୁରା ସୁଗର ଲେଭେଲ୍ ପୁରା ମାନେ ଲୋ ହେଇଯାଇଥିଲା। ମାନେ କେନ୍ତା ହେଇଥିମି ମୁଇଁ ଭାବ, ପୁରା ମୋର୍ ମୁଡ଼୍ କାନ୍ କିନ୍ଦ୍ରି କରି ମତେ ଆର୍ କିଛି ଦିଶୁ ନାଇଁ ଥିଲା ଜିନିଷ। ତ ଇନ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମ୍ୟାଗି ବନେଇ କରି ଆମେ ଖାଇଲୁ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆମେ ଚାହା ବି ପିଇଲୁ। ଆଏଜ୍ କିନି ମତେ ଘରର୍ କିଛିଟା କାମ୍ ବି କରବାର୍ ଅଛେ। ତ ଆୟୁ କହୁଛେ, "ଇଟା ମୋର୍ଟା ଖାଇ ପକା" ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ କହେଲି, "ତୁଇ ଖା ନା ବେଟା, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଏ ନା" ବୋଲିକରି, ତ ସେ ଖାଇ ପକାଲା। ତାପରେ ମୁଇଁ ଇନ ଆମର୍ କ୍ୱାର୍ଟରକେ, ମାନେ ଯେନ୍ ପୂଜା ଘରକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି। ଇନ କିନି ସବୁ ଡବା ପତର୍ ମାନକେ ମୁଇଁ ସରାସୁରି କରୁଛେଁ, ଚାଉଲ୍ ଭରବାର୍ ଅଛେ ବୋଲିକରି। ଇମାନେ କିନି ଚାଉଲ୍ ଆନବାଟା ହେଇଗଲା ନା ମାସେ ଖଣ୍ଡେ, ଆରୁ ଆଏଜ୍ ପତେ ବି ସେ କାମଟା ନାଇଁ ସରବାର୍। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ପହେଲା ତ ଡବା ମାନକେ ସରାସୁରି କରସି, ଆରୁ କିଛିଟା ଜିନିଷ୍ ଅଛେ ଯେନ୍ଟାକି ଗଞ୍ଜ, କଢ଼େଇ, ଥାଲି, ଖୁରି, ଗିନା, ଏନ୍ତା ସବୁ ବାହାର୍ କରିକରି ଆମେ ରଖିଥିସୁଁ। ବାକି ସେ ସବୁ ୟୁଜ୍ରେ ନାଇଁ ଆସ୍ଲେ ମୁଇଁ କାଣା କରସି, ବାକସ୍ରେ ଭରି ଦେସି, ନାହେଲେ ବସ୍ତାରେ ଭରି ଦେସି। ତ ସବୁକେ କିନି ମୁଇଁ ବାକସ୍ରେ ଅଧା ଭରି ଦେଇକରି ଅଧାକେ ବସ୍ତାରେ ହିଁ ଭରିଦେମି। ଆରୁ ଯେନ୍ଟା ୟୁଜ୍ରେ ନାଇଁ ଆସବାର୍, ସେ ଜିନିଷ୍ ମାନକେ ତମେ ବାହାରେ ରଖିକରି ହେଲେ କରବ ତ କରବ କାଣା? ତ ଇନ ସବୁକେ ବସ୍ତାରେ ଭରି କରି, ବସ୍ତାରେ କପଡ଼ା ଢାକି କରି ରଖିଦେଲି। ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ବି ଧରଲା ସବୁକେ ମୁଇଁ ବସ୍ତାରେ ଭରିଦେନି। ତାରପରେ ଇନ ସବୁକେ ଖାଲି କରନି, ଆର୍ ଗଞ୍ଜ, ତାପରେ ବକେଟ୍, ଇ ସବୁକେ ଖାଲି କରିକିରି ଇ ତଲେ ନା କିନି ମୁଇଁ ମଗସିର୍ ପାଲି ଯେତେବେଲେ ବସାସି, ହେତେବେଲକେ ଏଖା ସରାସୁରି କରସି, ମାନେ ଘୁଚେଇ ଦେଇଥିସି। ଆର୍ ଯେତେବେଲେ ମଗସିର୍ ପାଲି ସରଲେ ଇ ତଲେ ନା ଚାଉଲକେ ରଖିଦେସି। ତ ନିକରି ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେସି ବୋ ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ ଗଞ୍ଜରେ ମୁଇଁ ଭରଲି, ଆଉ ଇମାନକେ ଫେର୍ କହେମି ବେଲେ କିନି କେତେ ଦିନ ଲାଗ୍ବା ଯେ କେଜାନି, କଥା କହ ନାଇଁ ନା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବଲି ମୁଇଁ ନିଜେ ହିଁ କରି ପକାସି। ତାପରେ ଦୁଇ ବସ୍ତା ଚାଉଲ, ଆମ ଘରକେ କିନି 35 କେଜି ଲେଖା ମିଲସି ବେଲକେ କିନି ବହୁତ ସାରା ଚାଉଲ ହେଇଯାଏସି ଆରାମସେ କିନି। ଗୁଟେ ଥରର ଚାଉଲ ଆମେ 3-4 ମାସ ବାଗି ଯାଏସି ଏଖାନ। ଦୁଇ ବସ୍ତା ଚାଉଲ କିନି ତ କେତେ ଦିନ ଭାଗୁଥିବା କହ, କେତେ ଦିନ ଯାଉଥିବା? ତ ଇନ ତାପରେ ସବୁକେ ଉଜା ବଣ୍ଠା କରିଦେନି। ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ କିନି ୟୁଜ୍ରେ ତ ଆସବାର୍ ନାଇଁ, ଆମର ଯେନ୍ ବୋର୍ଡ ମାନେ ଅଛେ ଯେ ସପୋର୍ଟ ନାଇଁ କରବାର୍, ତ ଆର୍ 2 ମାସ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରେ ପଛେ ବି ବେକାର ହେଇଗଲା ପଇସା ବାଗି ଲାଗୁଛେ। କାରଣ ଯେନ୍ 2500 ଦେଇକରି ମଙ୍ଗାନି, ସେ 2500 ଟଙ୍କା ଯଦି ଥାଇଥିତା ବେଲେ ମୋର୍ କିଛି ଅଲଗା କାମରେ ବି ଲାଗିଥିତା, ମତେ ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ତ ଯେତେବେଲେ ୱେରିଂ କର୍ମା ସବୁ ଆଡ଼କେ, ଆରୁ ଆମର୍ ଘର୍ ଯେତେବେଲେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଯିବା, ହେତେବେଲକେ କିନି ସବୁଆଡ଼େ ତାର୍ ମାନେ ଲଗାମୁ ବେଲକେ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ ହେତେବେଲେ ହିଁ ଲାଗବାର୍। ଇଛନର୍ ବୋର୍ଡ, ଇଛନର୍ ପ୍ଲଗ୍, ଇ ସବୁ ସପୋର୍ଟ ହିଁ ନାଇଁ କରବାର୍, ତ କେନ୍ତା କରବ କହ? ତ ଇନ ଉଜା ବଣ୍ଠା ମୁଇଁ କରି ଆନଲି, ତାପରେ ଫେର୍ ଗୁଟେ ବସ୍ତା ଅଛେ, ହେ ବସ୍ତାର ଚାଉଲକେ ବି ଫେର୍ ଗୁଟେ ଡବା ମନ୍ଥି ଭରିଦେମି। ଆମର୍ ସାଇଡ୍ କିନି ଚାଉଲ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ 5 କେଜି ଲେଖା ମଡ଼ିଆ ବି ମିଲସି। ମଡ଼ିଆର ଚକେଲ କରିକିରି ଖାଇଲେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ମଡ଼ିଆ ଯେନ୍ ମିଲସି କିନି ବହୁତ, ମାନେ ଚାଉଲ ଯେତେ ସଫା ଦିଶୁଥିସି କିନି ମଡ଼ିଆ ହେତ୍କି ଅବସ୍ଥା ଦିଶୁଥିସି, ଜାନିଛ? ଆର୍ ସେଟାକେ ସୁଖାବାର୍ ଲାଗି କିନି ବହୁତ ମେହନତ କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି, ଧୁଇବ ଫିର୍ ସୁଖାବ। ହେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ହଦରା ଲାଗୁଛେ ବେଲକେ କିନି ମୁଇଁ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେଁ ସେଟାକେ, ନେଇ ଧୁଇବାର୍ କି ନେଇ ସୁଖାବାର୍। ତ ସେଟାକେ ଯଦି ଧୁଆର୍ ତା କରବ ବେଲେ ତ, ଫେର୍ ମେହନତ କରବ ବେଲେ ତ ଫେର୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମିଲବା। ଇଆଡ଼େ କିନି ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚାଉଲ ରଖିଥିଲୁ ସିଆଡ଼କେ ଡିଡି ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେନି। ଡିଡି ଗୁଣ୍ଡ ନାଇଁ ଦେବ ବେଲେ କିନି ଚାଟି, ସେ କଲା କଲା ଚାଟି, ଯେନ୍ ଗନ୍ଧ୍ରି ଚାଟି କହେସୁଁ ଆମେ, ହେ ଗନ୍ଧ୍ରି ଚାଟି ହଉଛେ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେନି। ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ବସ୍ତାକେ ଖୁଲି ବସିନି। ମୋର୍ ଲାଗି କିନି ବସ୍ତା ଖୁଲବାର୍ ଏତେ ବଡ଼ ଟାସ୍କ ଯେ ନାଇଁ କହନା। ଆର୍ 1 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଛେ ମତେ ଖାଲି ଇଟା ଖୁଲବାର୍ ଲାଗି, ଜାନିଛ? ଇଆଡ଼ୁ ଖୁଲମି କି ସିଆଡ଼ୁ ଖୁଲମି। ତାପରେ ଇନ ସବୁ ବାକେଟ୍ ମନ୍ଥି ମୁଇଁ ଭରିଦେମି ଚଉଲକେ। ଆର୍ ଗୁଟେ ଗଞ୍ଜ ଚଉଲ କିନି ଆମର୍କେ ଗୁଲା ଗୁଲା ଗୁଟେ ମାସ୍ ପଲେଇ ଯାଏସି। ଗୁଟେ ବାକେଟ୍ ଚଉଲ କିନି 20 ଦିନ ପଲେଇ ଯାଏସି। ତ ଇଟାକେ ହିସାବ ଲଗାବେ କେତେ ଦିନର ଚାଉଲ ହେଇଥିବା। କାରଣ ଆମେ ବହୁତ କମ୍ ହିଁ ଚଉଲ ଖାଏସୁଁ କିନି, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ ସବୁ ବାକେଟ୍ରେ ଭରିଦେନି। ସବୁ ବାକେଟ୍ରେ ଭରଲା ପରେ ବି କିନି ଆରୁ 2-3 ଅଡ଼ା ବାଗି ଚଉଲ ବଚିଗଲା ବସ୍ତାରେ। ତ ସେଟାକେ ମୁଇଁ ସମ୍ କରିକିରି ସବୁ ଜାଗାକେ ଭରିଦେମି। ଆର୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍କେ ସାମ୍ନା ବାଟେ ରଖିଥିଲେ ଟିକେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। କ୍ୱାର୍ଟର ଯେତେବେଲେ ଖୁଲା ଖୁଲା ଦୁସୁଥିବା, ତାପରେ ଯାଇକରି ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କିନି, କାଁ କରବ କହ। ତ ଇନ ତାପରେ ସବୁକେ ରଖା ସଙ୍ଗା କରିଦେନି। ଏବେକା ଉଜା ବଣ୍ଢା କରିଦେମି, କେଚରା ଜବଡ଼ାକେ ସକଲି ଦେମି। କେତେ ସାରା କେଚରା ଜବଡ଼ା ରେ ବୁଆ। ଇ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି ସମେ ନାଇଁ କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି ବହୁତ ସାରା କେଚରା ଜବଡ଼ା ବାହାରିସି। ଯେତେ ସକଲୁଥିବ ଆର୍ ବାହାରୁଥିବା, ଯେତେ ସକଲୁଥିବ ଆର୍ ବାହାରୁଥିବା, ହେନ୍ତା ଦେଖୁଛ। ତ ଇଟା ବି କିନି ଆମେ ସିରମେଟ୍ କରିଦେମୁ ବୋଲି ଭାବୁଛୁଁ। ହେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ କିନି ହେତେ ମୁଇଁ ଭଲସେ ସମେ ବି ନେଇ, ମାନେ ଚଉଲ୍ ଟିକେ ଆନି ଯିମି କି ପୂଜା ଟିକେ କରି ଯିମି ବେଲେ, ଆର୍ ସବୁଆଡ଼େ ଉଜା ବଣ୍ଢା ଡେଲି ଡେଲି ନାଇଁ କରେ। ତ ଯେନ୍ ଦିନ ଉଜା ବଣ୍ଢା କରମି କିନି ହେ ଭିତରକେ ସମି, ଯେନ୍ ଧୁଲା ଧୁଇଲ୍ ଗୁଣ୍ଡ ଯେନ୍ ବାହାରିସି, ନାଇଁ କହନା। ମାନେ ହେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଅର୍ଛି ହିଁ ଦେଇଛେ ନା ବେଲେ ଚଲି। ଭିତରେ କିଛି ହେ ନାଇଁ ନା, ତ କାଣା ସକଲି ଭାଇଲା ନି କାଁ? ତ ବାର କାଲେ ଦିନେ କେନ୍ତା ଯାଏସି, ଉଜା ବଣ୍ଢା କରିଦେସି। ମୁଇଁ କିନି ଆମର୍ ଘରେ ଥିଲା ବେଲେ, ମୋର୍ ବାପା ଘରତି ଥିଲା ବେଲେ, ବଡ଼୍ ଘର୍ ତ, ଯେନ୍ଟାକି ବି ଧର ଘାଏ ଯେନ୍ ଭିତରକେ ସମଲ ସମଲ, ମୁଇଁ କିନି ହପ୍ତା ହପ୍ତା ହପ୍ତା, ମାସ୍ ମାସ୍ ବି ବିତି ଯାଉଥିଲା, ମୁଇଁ ଛତ୍ ଉପରେ ନାଇଁ ଯାଉଥାଇ, ଜାନିଛ? ଆର୍ ହପ୍ତା ହପ୍ତା ବିତି ଯାଉଥିଲା, ମୁଇଁ ବାଲକିନିକେ ନାଇଁ ବାହାରୁଥାଇ। ଯାହା ସେ ତଲେ ରନ୍ଧା ରନ୍ଧି କରୁଥିନୁ ବେଲକେ, କି ଚୁଆଁକେ ସବୁ ଜିନିଷଟା ଆମର ନିଆ ଅନା, ଖୁରିନା ମଞ୍ଜା ହଉ, ହଲକେ କୁଣା ଦିଆ ହଉ, କି ବାଢ଼ନ୍ ଧୁଇ ଯିବ, ପାଏନ୍ ଆନି ଯିବ ବେଲେ କିନି ଆମେ ରୋଡ଼୍କେ ଟିକେ ବାହାରୁଥିନୁ। ନାଇଁ ହେଲେ ତ ନାଇଁ ନା। ସେ ଜାଲି ଗେଟ୍ରୁ ଲୋକ୍କେ ଠକେ ଠକେ ଦେଖୁଥିଲୁ। ଆରୁ ଆମର୍ ଘରେ କିନି, ଏ ବିନା, ଦେଖନୁ। ହେ ଝରକା ଆଡ଼ୁ ଆସୁଛେ, ଆଜ୍ କିଲା ଖୁଟି ଆନି ମଗେଇଛେଁ, ପିଟି ଦେମି। ଆମର୍ ଘରେ କିନି କେତେଟା କ୍ୱାର୍ଟର ଥିଲା, ଯେନ୍ତାକି ଆମର୍ ଫ୍ରିଜ୍ ଗୁଟେ, ଗୁଟେ କ୍ୱାର୍ଟରରେ ଖାଲି ଫ୍ରିଜ୍ ଗୁଟେ ହିଁ ଥିଲା। ହେଁ, ସେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଯଦି ଧର ସାମାନ ଥିବା ବେଲେ, ଫ୍ରିଜ୍ ନିକେ ଯଦି ଯିମୁ ବେଲେ ତ ଯିମୁ, ନାଇଁ ହେଲେ ତ ନାଇଁ ନା। ଆରୁ ସେ ଆଡ଼କେ ଗୁଟେ ନିକେ ଆମେ ଦଶରାତି, ନାହେଲେ ଚୈତ୍ରାତି, ଏନ୍ତା ଯେନ୍ ଦେବତା ପୂଜା ପୂଜି କରମୁ ବେଲେ ସେ ଭିତରେ ପିଠା ମିଠା ବନଲେ ସେ ଭିତରକେ ଯାଉଥିନୁ, ନାହେଲେ ତ ନାଇଁ। ଦେବତା ଘର କ୍ୱାର୍ଟରକେ ତ କେ ଡୁଙ୍ଗି ବି ନାଇଁ ଯିବାର୍। ପୂଜା ଘରକେ ତ ଟୋଟାଲି ନାଇଁ ଯିବା। ଶ୍ରାବଣ ମାସ ଗୁଟେ ଖାଲି ଢୁକବାର୍ ଲାଗି ମିଲୁଥିଲା, ସେଟା ବି ସୋମବାର ଦିନ। ଯଦି ମନ୍ଦିର ନାଇଁ ଯିବ ବେଲେ ଘରେ ପେନ୍, ମାନେ ଶିବଲିଙ୍ଗ ଥିଲା, ତ ସେ ଶିବଲିଙ୍ଗକେ ଗୁଧାବାର୍ ଲାଗି। ଆରୁ ଭିତରେ ଗୁଟେ, ଆମର ଉପରେ ଗୁଟେ ଷ୍ଟୋର ରୁମ୍ ଥିଲା, ସେ ଭିତରକେ ଆମେ ଟୋଟାଲି ନାଇଁ ଯାଉଥିନୁ। ଆରୁ ଗୁଟେ ଥି ଧାନ ରଖା ହଉଥିଲା, ସେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଭୁଲିଯ। ଆର୍ ଗୁଟେ ତ ହେନ୍ତା କପା କପି ରଖୁଥିନୁ, ମାନେ ଜରୁରତ ପଡ଼ଲେ ସେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଯାଉଥିନୁ, ନାହେଲେ ତ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ବି ନାଇଁ ଯାଉଥାଇ। ଆର୍ ଗୁଟେ କୁଣା ରଖବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ କ୍ୱାର୍ଟର ଥିଲା, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ହଲ୍ ଖାଏ କିନି, ତ ଆମେ ଧାନ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ସିଝାମୁ ବେଲେ କିନି କୁଣା ଆନିକରି ସେନ ଗଦାମୁ, କୁଣା ଆନି ଯିମୁ ବେଲେ ସେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଖୁଲମୁ, ନାହେଲେ ନାଇଁ। ଆମର ପର୍ଚି, ରନ୍ଧାଘର, ବାଟଘର ଆର୍ ଉପରର ଗୁଟେ ପର୍ଚି, ବସ୍ ଏତ୍କି ୟୁଜ୍ ଆସୁଥିଲା। ବାକି ହେନ୍ତା ହିଁ ତାଲା ଦେଇକରି ପଡ଼ିଥିଲା। କାମ ଥିବା ତ ଯିବ, ନାହେଲେ ତ ନାଇଁ ଯିବ। ଇନ ବି ହେନ୍ତା ହଉଛେ, ହେ କ୍ୱାର୍ଟର ଆରୁ ପର୍ଚିରେ ରାନ୍ଧୁଛେ ବେଲକେ ହେ କ୍ୱାର୍ଟରକେ ବି ଡୁଙ୍ଗି ନାଇଁ ଯିବାର। କାମ ପଡ଼ଲେ ଯାଉଛେ, ନାହେଲେ ତ ନାଇଁ ଯିବାର ନା। ତ ଭାତ ଦାଇଲ ଟିକେ ହେଇଛେ ମୋର୍, ଆରୁ ଟିକେ ପର୍ଚିଟା ବି ବଣ୍ଢା ଚତରା ସାଇର୍ ଦେସି। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଲାଇଟ୍ ନାଇଁ ଥିଲେ କିଛି କାମ କରବାକେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ କିନି। ମୋର୍ ଦାଁତ ଟିକେ ଦରଦ ହଉଛେ ତାଲି, ନି ଛାଡ଼ବାର୍, କେନ୍ତା ହେଲା ଯେ କୁହା। ଦାଁତକେ ଘିଚି ଦେମି ବୋଲି ଭାବସିଁ ଯେ ସେ ଡକ୍ଟର ମନା କରସି। ଇମାନକେ ଖରିଆର ଟିକେ ଯିମା ବେଲେ ଇମାନକର୍ ପାଖେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ। ମୁଇଁ ଆତେ ମତେ ଏଖଲାକେ ଯିଏ ଦିଅନ୍ ନାଇଁ। ଆର୍ ଏଖଲା ଯଦି ଯିମି ମୋର୍ ମନେ ମନେ କରି କରି, ଫିର୍ ଘରେ ଝମେଲା ବାହାରିସି, ଯେନ୍ଟାକି ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଚାହେଁ। ମତେ କଷ୍ଟ ସହେଲେ ପଛେ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚଲବା, ଲେକିନ୍ ଘରେ ଝମେଲା ନାଇଁ ଚାହେଁ ରେ ପୁଆ ମୁଇଁ। ନାଇଁ ହେଲା ତ ନାଇଁ ହଉ। ଇଥର କିନି କଲା ମାଡ଼େ ପର୍ଚିକେ ବି ଆମେ ପଲସ୍ତର କରିଦେମୁ। କେନ୍ତା ହେବା କହେବେ? ମତେ ତ ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ପର୍ଚି ବେଲେ କାଥିକେ ନାଇଁ, ବସ୍ ଖାଲି ଭୁଇଁ ଭୁଇଁକେ ପଲସ୍ତର କରିଦେମୁ। ଆରୁ ଏଖା ସାଙ୍ଗେ ଫେର୍ ନୁଡ଼ା ଘଷବାର୍ ଲାଗି କାହିଁରୁ ପାଏସ ଖର୍ସି କହନ? ଦୁଆରେ ଢାଲବାର୍ ଲାଗି ତ ଖର୍ସି ନାଇଁ ମିଲବା, ଫେର୍ ଘରକେ ମାନେ ଘଷବାର୍ ଲାଗି କାହିଁରୁ ବାହାରିବା? ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଆମେ ଫେର୍ ପର୍ଚିକେ ବି ସାରିଦେମୁ ବୋଲଛୁଁ। କ୍ୱାର୍ଟର ଗୁଟେ ତ ଆମର୍ ସିରମେଟ୍ ହେଇଛେ, ବସ୍ ଖାଲି ଯଦି ବି ଆମର୍ ପୂଜା କ୍ୱାର୍ଟର ସିରମେଟ୍ ନାଇଁ କରମୁ ବେଲେ ବି, ସେଟା ଯଦି ଥିବା ବେଲେ ବି କିନି ଆମର୍ ଇ କ୍ୱାର୍ଟର ଯେନ୍ ପର୍ଚି ଅଛେ, ପର୍ଚିକେ ଆମେ ସିରମେଟ୍ କରିଦେମୁ ସିଧା। ଯେତେବେଲେ ଆମେ ସବୁଆଡ଼େ ପଲସ୍ତର କରମୁ କିନି ଘରକେ, ହେତେବେଲେ ତ ବାହାର୍ ବାହାର୍ ବି ଆମେ ପଲସ୍ତର ଟିକେ କରିଦେବାଟା ଠିକ୍ ଭାବୁଛୁଁ। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି କି ଏଛେନ୍ ତ ଆମ୍କେ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ଯେ ଆମେ ଇ ଜାଗା ଛାଡ଼ିକରି ଅଲଗା କେନ୍ ଜାଗାରେ ଘର୍ ବନାମୁ। ଆରୁ ଯେନ୍ ଘର୍ଟା ବନଉଛୁଁ, ସେଟା ବି କାଣାକେ କହେମି, ମାନେ ବହୁତ୍ ସର୍ଟକଟ୍ରେ ବନାମୁ ବାଗି ଲାଗୁଛେ। ପଇସା ପତର୍ ତ ଇଛନ୍ ହେ ନାଇଁ ନା। ଶେଷେତି ଯଦି ସବୁ କାମ୍ ପଡ଼ବା ବେଲେ କେନ୍ ଆଡ଼ୁ ହେଲେ ହେବା କହନୁ? ତ ଇନ ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍କେ ସକଲି ଦଉଥିଲି। ଆରୁ ଯେବେ ବି କିନି ମାନେ ବଜାର୍ ଯାଏସନ୍, ବଜାର୍ ଯାଇ ସାରଲା ପରେ ମୋର୍ ଇଟା ହିଁ କାମ୍ ଥିସି ଯେ ପହେଲା ଘରକେ ସକଲିବାର୍ଟା। କାରଣ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ କରି ବିଛି ଦେଇଥିସନ୍, ତ ମତେ ସକଲିବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଏଇଟା ଯେତେବେଲେ ସକଲିସି ଯେ କହ ନେଇ, ମୋର୍ କାମ୍ ହିଁ ନାଇଁ ସରେ, ଜାନିଛ। ପୁରା 12 ବାଜି ଯାଏସି, ମୋର୍ କାମ୍ ହିଁ ନାଇଁ ସରେ। ତ ଇନ ମୋର୍ ସବୁ ସକଲା ବଟଲା କରିଦେମି, ସବୁ କଚରା ଜବଡ଼ାକେ ରାପିଦେମି କେରେଟ୍ରେ। ଆର୍ ଇନିକେ ନାଇଁ ଫିକବାର୍ ନା ବୋଲ ତ, ଇନିକେ ଜାଗା ହେଲେ କେନିକେ ଅଛେ ଯେ ଫିକବ? ହେ ରୋଡ୍ ଆଡ଼େ ହେଲେ ଫିକସୁଁ, ନାହେଲେ ଜୋର୍ ବାଟେ ହେଲେ ନେଇକରି ଫିକସନ୍। ତ ଇନ ମୁଇଁ ରାପି ରୁପା ଦଉଥିଲି। ସେ ଯେନ୍, କାଣା କହେସନ୍ ଏଟା, ସେ ଆଲୁ, ବିଟ୍, ତାପରେ ଗାଜର୍, ତାପରେ ସାରୁ, ବାଇଗନ୍, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କିନି ସବୁ ଖରାପ୍ ଖରାପ୍ଟା ମାନେ ଥିଲା, ଧନିଆ ପତର୍ ଥିଲା, ତାର୍ ପରେ ମିର୍ଚା ଥିଲା, ଏନ୍ତା ସବୁ ଖରାପ୍ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଥିଲା ବେଲକେ କିନି ମୁଇଁ ସବୁ ବେଟି ଦଉଥିନି। ଆରୁ ଭଲ୍ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟାକେ ବି କିନି ମୁଇଁ ବେଟି କରି କେଚରାରେ ପକେଇ ଦଉଥିଲି ନା ସୁରେ ସୁରେ, ତ ସେଟାକେ ଫେର୍ ବେଟି କରି ରଖିଦେଲି। ତ ଆମର୍ ତ ହେଇଟା କବାର ଏ ବଲ ତ, ସକାଲୁ ସନ୍ଧ୍ୟା ବତେ ଖାଲି ଘରେ ଇଟା କୁତମୁଥିସୁଁ, ହେଟା କୁତମୁଥିସୁଁ, ହେଟା କରୁଥିସୁଁ, ହେଟା କରୁଥିସୁଁ। ସିଆଡ଼େ ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ଚାଲିଥିଲା, ଆର୍ ଇଆଡ଼କେ ମୋର୍ ଘରର୍ କାମ୍ ବି ଚାଲିଥିଲା। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି କି ନଦୀକେ ଯଦି ଗାଧି ଯିବ, ଆସ୍ବାକେ ବହୁତ୍ ଲେଟ୍ ହେସି। ଆର୍ ବହୁତ୍ ଲେଟ୍ ଯଦି ହେଇଛେ ବେଲେ ସବୁ କାମ୍କେ ଏକା ସଙ୍ଗେ କର୍ବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ଇଆଡ଼େ ଅଧା ସିଆଡ଼େ ଅଧା କରି କର୍ବ ବେଲେ ସେ ତମର୍ କବାଟା କେତେବେଲେ ବି ନାଇଁ ସରେ। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆର୍ ହଁ, ମତେ ପଚରାସନ୍ ଯେ ଦିଦି, ତମର୍ ଘର୍ ପରେ ତମର୍ ଜାଗା ନାଇଁସେ, ତ କେନ୍ତା କରି ତମେ ଇଥି ଜାଗାଥି ଘର୍ ବନଉଛ, କାଣା? ଏନ୍ତା ସବୁ ବହୁତ୍ ସାରା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆଏସି ମତେ, ବହୁତ୍ ସାରା କମେଣ୍ଟ ବି ପଚରାସନ୍। ତ ସେଟା ମୁଇଁ କହେମି ଗୁଟେ ଦିନ୍, ରହ। ଆରୁ ଇ ଜାଗାର କାଣା ହେଇଛେ, କାଣା ନାଇଁ ହେଇଛେ, ମତେ ମାନେ ଏତେ ଟେନସନ୍ ଯେ କିନି ମୁଇଁ କାଣା କହେମି, କାଣା ନାଇଁ, ମୁଇଁ କିଛି ବୁଝି ହିଁ ନାଇଁ ପାରବାର୍। କିଛି ଜିନିଷ୍ ଥିସି ଯେ କିନି ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆରୁ ବି ଦୂର୍ ରଖବାର୍ କଥା। ଆମେ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଯଦି ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆରେ କହିଦେମା ବେଲେ କିନି ବହୁତ୍ ସାରା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଯିବା। ତ ଇନ ଭାତ୍ ମୋର୍ ଗାଲି ଦେଇଥିଲି ନା, ଆରୁ ଇନ ଥିଲା ଯେନ୍ ଉଇଲ୍ ଡାଲ୍ ଦୁରା ଥିଲା, ଲେକିନ୍ ସେ ଉଇଲ୍ ଡାଲ୍କେ ଆମେ ରାନ୍ଧି ନାଇଁ ଥିଲୁ, ତ ଆଏଜକା ସେଟା ମୁଇଁ ଫିକିଦେଲି। ତାପରେ ଇନ ରନ୍ଧା ଘରକେ ବି ବଣ୍ଢେଇ ଦଉଛେଁ। ଦାଏଲ୍ ତ ହେଇଯାଇଥିଲା ନା, ଦାଏଲ୍ ଆର୍ ଭାତ୍ ମୋର୍ ଦୁଇଟା ଯାକ ରେଡି। ଦାଏଲ୍ ଭାତ୍ ଟିକେ ରାନ୍ଧବ ବେଲେ କିନି ବହୁତ୍ ଜଲ୍ଦି ସରିଯାଏସି, ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ଭାତ୍ ବସେଇଦେଲ, ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ଦାଏଲ୍ ବସେଇଦେଲ। ତ ମୋର୍ ଯେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ଚୁଲ୍ହା ଅଛେ କିନି, ମତେ ପଚରାସନ୍, ତମେ କେତେ ଟଙ୍କା ଦେଇଥିଲ ଦିଦି, ଆରୁ କେନୁ ଘିନିଥିଲ ବୋଲି। ତ ମୁଇଁ ଲୋକାଲ୍ ସପ୍ରୁ ଘିନିଥିନି, ମାନେ ଲୋକାଲ୍ ଦୁକାନରୁ ଘିନିଥିନି, ଯେନ୍ଟାକି ମତେ ପଡ଼ିଥିଲା 3000 ଟଙ୍କା। ଆରୁ ଇନ ଯେନ୍ ଦାଏଲ୍ଟା ବି ହେଇଗଲା, ଆରୁ ସେଟାକେ ମୁଇଁ ଘୁଟି ଘୁଟା ଦେଲି। ତାପରେ ମିର୍ଚା, ଧନିଆ ପତର୍ ପକେଇଦେଲି, ଆରୁ ଇନ ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ କରିଦେଲି। ତାପରେ ଗ୍ୟାସ୍କେ ବି ଇନ ମୁଇଁ ରେତି ରେତି ପୁଛିଦେଲି। ବହୁତେ ଅବସ୍ଥା ହେଇଥିଲା। ମତେ ଅବସ୍ଥା ହେଇଥିବା ଗ୍ୟାସ୍ ବେଲେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖ, ଚୁଲ୍ହା ଯଦି ତମର୍ ଅବସ୍ଥା ହେଇଛେ ବେଲେ ତମେ ଭାବ ଯେ ଆମ ଘରକେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ନାଇଁ ଆସେ। ଯେନ ଆମେ ରାନ୍ଧୁଛୁଁ, ସେ ଚୁଇଲ୍ କେତେ ଅବସ୍ଥା କରିକି ରଖିଛୁଁ। ତ ଯେନ୍ ଗ୍ୟାସ୍ରେ ଆମେ ରାନ୍ଧୁଛୁଁ, ସେଟା ବି ତ ଗୁଟେ ଚୁଇଲ୍ ଏ। ସେନ ବି ତ ଆମର୍ ଖାଇବାର୍ ପିଇବାର୍ ଯାହା ବି ରାନ୍ଧୁଛୁଁ ବାଟୁଛୁଁ, ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ସେନ ସିଝୁଛେ ପୁଡୁଛେ, ହେ କି ନି? ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଭାବସିଁ, ଆର୍ ଗ୍ୟାସ୍ ଚୁଲ୍ହା ଯଦି ଖରାପ୍ ଦିଶୁଥିବା କିନି ଆଗ ପୁଛି ଦେସିଁ। ଖୁଲିଦେମି, ବାପା ଲଗ୍ ଯିବୁ? ବାପା ଲଗେ ଯା, ଯା ନର୍ଦ, ଯା, ଯା ନର୍ଦ। ହଁ, ହଁ। କେଁ ହେଲା କହ, ଚାଲନ୍ତି ସେଟା। ଦେଖିଛ? ଏଇ! ଆସିରେ। ମୁଇଁ ଗାଧି ଗନି ଆଜି ଇଟାକେ ନେଇ ନେନି ଯେ ନି କହନା ଯେନ୍ ଗଗେଇଛେ ଯେ। ହଁ, କହ, କହ। କାଁ? ହଁ? ଦେଖନୁ। ଟମି। ତୁଇ ଲେଖି ଜାନସୁ କେଁ? ମାତ୍ରା ଜାନଲୁ ନା? କେଁ କେଁ ମାତ୍ରା ଜାନଛୁ? ସେ ଗୀତ ଛନେ ଗାଇ ଦେଖ ତ। ଗୀତ ଛନେ ଗାଇ ଦେ। ଇଛନ୍ କହ। ଆମର ଅଂଶିକାର ମୁହଁ ଖଣେ ଗୁରା ଗୁରା ଦିଶଛେ, କେଁ ବୋଲଛେ? ନାଇଁ ବୁଆ, ଇ ଲକ, ମୁଇଁ ଘରକେ ନିଜେ ଶୀତ କରୁଛି। ହେଁ? ବାପା ତ କୁଡ଼ିଛନ୍। ଯା ତ ରେ ଅଂଶିକା, ଲାଇଟ୍ କନ୍ଦା ଆନବୁ ତୋର ଆଇ ଘରନୁ, ସିଝାମୁ। ଯେ ଆମର୍ ବାର୍ ବି ତମରଟା ବାହାରିଛେ ଭେଲ। ହେ, କେତେ ଦିନୁ ହେଲା କହିଥିଲି ଇଆଡ଼କେ ମିନ ଡେଗୁଛେ ବୋଲିକରି, ତ ଆଏଜ୍ ଯେତେଲେ ମିନ ଡେଗଲା କିନି ମୋର୍ ମୁଡ୍ ହେଇଗଲା ଖରାପ୍, ତ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ କିଲା ଖୁଟି ଆନି କରିକିନି ମୁଇଁ ଇନ ପିଟବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନି। ଆର୍ କେନ୍ ଆଡ଼କେ ଯିବା ଯେ ସେ ମିନ ଇଥର ଯଉଥଉ। ମିନ ବେଲେ ଫେର୍ କାଣା ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ଯେନ୍ କ୍ୟାଟ୍ ବିରାଡ଼ି ନାଇଁ କେଁ, ହେଇଟାକେ ଆମର୍ ସାଇଡ଼୍ ମିନ ହେଲେ କହେସୁଁ, ନାହେଲେ ବିଲେଇ ହେଲେ କହେସୁଁ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ମିନ ମିନ ବୋଲୁଥିସି। ଆରୁ ତ ଇନ କିନି ସବୁ କିଲା ଖୁଟି ମୁଇଁ ପିଟି ଦଉଛେଁ, ଆରୁ ସାଇଜ୍ ସାଇଜ୍ କରି ନାଇଁ ପିଟବାର୍ ବୋଲେ ତ ସବୁ ଜାଗାରେ କିଲା ଖୁଟି ଯଉଛେ ହେଲେ କେନ, ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ କିଲା ଖୁଟି ଯଉଛେ ସେ ସେ ଜାଗା ମୁଇଁ ପିଟି ଦଉଛେଁ। ଆରୁ ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା କିଲା ଖୁଟି ପିଟମି। ଇଥର କେନ୍ ବାଟୁ ଯିବା ଆର୍ କେନ୍ ଆଡୁ ବାହାରିବା, ଯିଆଡୁ କିନି ଚପ୍ କରି ଚଘୁଛେ କିନି, ଆର୍ ଜାଣା ଗୁଟେ ଥିଲେ ବି ପୁରା ଫିକି ଦଉଛେ, ତେଲ୍ ଫିକି ଦଉଛେ, ଚାଉଲ୍, ଭାତ୍ ଭୁତା, ଶାଗ୍ ସୁଗା ସବ୍ ଫିକି ଦଉଛେ। ଆର୍ ରାତିର୍ ବେଲେ ବି କିନି ତମେ ଢାକି କରି କବାଟ୍ ସିନା ଶୁଇବ, ଝରକାକେ କେନ୍ ଆଡୁ ଢାବବ? ଇ ଯେନ୍ ପଟି ଗୁଟେ ଅଛେ, ଏଟା ତ ଅଛେ, ଆର୍ ଝରକା ତ ଆମେ ଲଗାବାର୍ ନାଇଁ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ବି କିନି ସେ ଯେନ୍ ମିନ କିନି ଘରକେ ସମୁଛେ, ଯାହା ଗୁଟେ ବି ଥିବା ପୁରା ଫିକି ଫୁକା ଦଉଛେ, ପକେଇ ପୁକା ଦଉଛେ। ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍ ମାନେ କି ଧର ଶୁଖା ମାଛ୍, ପୁଡ଼ା ମାଛ୍ କି ଝୁରି ମାଛ୍ କିଛି ବି ଯଦି ରଖିଥିବ କି କାଣା ମାଂସ ମୁଂସା ରାନ୍ଧିଥିବ ବେଲେ ବି କିନି ପକେଇ ଦଉଛେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନ ଝରକାକେ ବନ୍ଦ କରି ଦଉଥିନି ବଢ଼ିଆ ସେ ପୁରା। ମାନେ ଜାଲି ତ ମୁଇଁ ହିଁ ପିଟିଥିଲି। ଆଉ ଇଟା ଇ ଯେନ୍ ଯୁଗାଡ଼ ମାରିଛେଁ କିନି ବାଟ୍ ଦୁଆର୍‌କେ ଚୁଟି କରି ଯେନ୍ ଝରକା ଗୁଟେ ବନେଇଛେ ଆର୍ ରନ୍ଧା ଘର୍ ବନେଇ କରି ଯେନ୍ ନାଇଁ ରାନ୍ଧୁଛେ, ଇ ଯୁଗାଡ଼ଟା ମୁଇଁ ହିଁ କରିଛେଁ। ଆମର୍ ଇ ମନେ କିନି ଆନ ଆଏଜ୍ ଇ ଜିନିଷଟା ସୁବିଧା ହେବା କରିଦେସି, ଇ ଜିନିଷଟା କେବେ ନାଇଁ ହୁଏ। ଜାଣା ଯେନ୍ତା ଚଲିଛେ, ଚଲିଛେ। ଆରୁ ଇ ଜିନିଷଟା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା, ହେ ଜିନିଷଟା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା, ଏନ୍ତା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା, ହେନ୍ତା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା, ଇଟା ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ। ମାନେ ଖାଲି ବସ୍ ରାନ୍ଧ ବାଟ ଖା, ଜିନ୍ଦଗି ବସ୍ ଏଇଟା ଏ, ଆର୍ କିଛି ନାଇଁ ନା। ମୁଇଁ ଭାବସିଁ ଯେ କିନି ଏନ୍ତା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା କେଁ, ହେନ୍ତା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା କେଁ, ଇଟା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା କେଁ, ତ ଏନ୍ତା ସବୁଦିନ୍ ଆମର ଚାଲିଥିସି। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡିଓଟାକେ ଏତ୍କି ଇତି ହିଁ ଶେଷ କରସିଁ, ଆର୍ ଦେଖା କରମି ଫେର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓରେ। ତ ସେତେବେଲେ ତକ୍ ରହିଲି।